Khai zangpha haosa. Hello. Gooseberry smart da yangmida lei. Chi? Oh, mathāda matheimana yo. Kachangkhat va tara khamtheile kava. Hello guys, maringphālikhala. Achiva ishāwo shiluili picnic raira ko. Khai phālaga khai hāngshai sāda. That's a certainly. Oi, Ibri. Hello. Maringphālikhala. Hey, dai, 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 dai. Tingwang na ringphāra. Tingphāya. Rajos ko kan dai picnic vāda lei. I? Ase rat leiya. Khai phāra ko chiva. Khai phāsa chiva. Khai masik ri. Khai masik ri. Aya, ashiva shongfa zāda leiya. Aya. Aya, Abi. Nada da kacho. Nada shi sha ru da. Ui, shi ba da ko. Shi ba na ni ka. Ha, tu ba ha cha ni. Nam tu ma eu ka hu ni le. Hak cha de cha. Juru nun to ko. To ka da de. Chin che. Chu Angel shi family da tu sa tu sa ni le. Nai na tu ma ke. Har ma ya. Mai jo cha ku bai ku yo. Har ma kong ni. Ra li lim bai da. Mor kashim na che. Oi, Ibri. Ini va lui ya wa se ya. Ngala shinu. Oh, ko amin na di ye. Ashu pung don chai pa ko. Kha, kha. Ashi ba nlu. Oh, ashi ba zang no. Acha. Landa. Achi ithumna khai phāki ji chi. Ara chili net rānai da lei, chili khai ke da lei. Chi zangphāki ji ara ye. Tara phātai laga. Lei da lei. Ya. Sakara. Shin. Shin philaga sangphao ke yo, shin, shin nao ke. Ai, chu, ni shin na de. Bro, ne, ne, ne. Ye. Pera. Santai. Hili rāda morok ke da lei. Ai, tiam thana lei va. Khriwa kra the. Khriwa kra. Yam tu ni au ni. Khi phā da phā ni ra na. A phā ni ke. Khu khu shi ra kra. Ha. Mang ta ra ra. Oh, nchik tu nu. Eh. Hai masi fo kai ko. Wa kathum. Ka wak ta. Ka phā de re. Kachang pha pha kau ke thaka ba, ara ma half time thang se ke yo. Jan pha te se. Bye bye je to. Bye. Pi pho khai. Chung de lei, chung de lei. Ani ha thuk ro nu ta ra. Oh. Ko shi shi sho ga ning no. Oh. Oh. Pha de le la. Mong liang ko khui hai na ko ri chi ba. Na to te. Oi. Oi. Oh, kena hata cara ke. Kiu rata. Thao tun. Kuru kan ke. Chi. Tingkapha. Eka zong de ring phan nai ve. Yo, jeng ngam pro. Wow. Yo. Hi kayākha? Oh, yāng kayākha? 18. Sorry. 17. 18. 19. 20. 27. Takla nik jo, 28. 38, 39, 40. 68, 69. Makhangrarmala. Makhangrarmala. 70. Arila. Color khamathā chi. Literam shangishla. Wow. Oh, ringphāmiya. Ringphāmi, tade. Zap, zap dunu. Ibrina shaba. Ringphāmi. Khai baba yanghaosei, turu kashok laga khai baba khuihaosei. Anaosangle, chukhaira ko. Ngala. Yo, chili khai baba pamda lei. Chi mathei. Chi, oh, kala mahaira kha, sangao ke. Khiwui nao kha. Oh, oh. Mahaira ko ili ta chang li je. Ala phākhui haore. Horphangla laga ye. Sala. Phākhui phu ke yo, ashi yo. Eh, wui khiwui nao hi. Chi, kheng kheng nao chi. Hili lado chi. Ne. Cha, a ong dere. Sāthathaosei. Dere no khuru ne taira. Kyo nao ne. Tito. And start dai. And start it. Nga chi khuisei. Anaobing ni kha. Anaobing ni kha ne. Teo nam chim yang. Palem ne. Oh. Kaya kamang ai de. Khui de. Ye. Ye. Nga. Ye. Ye. Prangkha. Akon ne. Sāthathaore. Ibi hina ara next season ni vang ke yao ki chi. Ya. Yao ke. Oh, loire re. Hakta leiye, hiva hāngai re. Oh, hakje. Ye, ashim ni kaphu hiva tarākha sānao ve. Wishim. Hi, Wishim. Kachik lai, kahok chi yang kai. Niang na yo. Yo sai. Ngai. Oh, chi. Oh, chi. Hi, Wishim. Hi, Wishim, kum thi lak nang yo ve. Yang kum chi. Hi bai la hak na, hi la cha bai yang. Chi. Bai sa tu dai kai. Abara kai. Hi baji. Hi baji, hi bani. Hili turu ungrei ji hili ngarai khui hili phyo khui lebe, tu jama pa shok lebe. Cha shok mang hora ra. Khai buda na. Me, chung de ne khai. Khai chung e. Khai chung e. Khui le pa. Na achi iwi catch. Ara pung mati da ki jire, china. Kaikha, phasang rok pho kaire. Hang se ke. Aiya. Awui de, awui de. Ning sāra. Lāra kacho, lāshin kacho. Sheba ra kho. Tang a tang ai na. Hoksāla. Hoksāla. Sāpa le khamen hila. Chitu jing. Wow. Oi, ringphā na ringphā ngarok chi. Ringphā na ya we. Tukana sa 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 ya kuro wo tung ta. Oi, chini ringphā ta chi. Hala ngi ba shini ra. Awo la sa pok ru de. Ishāwuina zingkum achukum 92, ishāvāna zingkum 94. Arui la khaida ta zatpai fu chi. Ringphā cho wu. Ringphā cho e cho. Ha. Amu namlu de je. Me, mu namlu rakha. Namshun ni kane. Kama shun na akse. Asa ande. Mana ning phan do ra hai sa ne. Para ke. Ning phai. Khi pian na ra si, khi kha si thong ke. Eh, khai pian na da she, hu shai khe wi chi ko won hang da. A kham shai ro thui chi, atang atang, angum ungmei na hang ai da yang. Ishi lui ni, ringphā mi na yo, Angel ishi na lui ta da khle chi. Tashon la yo. Ai. Picnic tashon. Last year la dai, achukum la dai, ningshi dai ringphā na ye. Next year la kha, kha ho mi lui lo, invite kha sa mi lui lo. Tashon se welcome la ke. Ah, ishi ungao. Ishi ungao. Abu wang e tu. Ara ishi ung kapai sai re, Angel lo. Ungao se, ungao se, na shui khai chi shepa nai. Shepa nai, ila khai chi. Ila nguma. Ila. Khida. Oh. Hoksa pa mashayang thu e, khai shai da. Chiba ji hoksa ina seisa mix sa la ka. Oh, seisa lu zong ila je. Mashayang ne ka. Ginger li la kap myo. Eh, makap se. Ginger ina avuli. Makap se ka chi da. Ak ba ka ina kap mi ka. Thana yo, le shina ye. Anao ningchāng ni la. Ava malei thu chi. Chi a hi yangda leibing chi, ava lei kha kha hāng mi lo. Jo, jo, please, kande kha sara mi lo. Angel, no, username la da zat lei da, Instagram li. Instagram li, ahum nao. Ahum nao da zat lei ko. Please contact me. Green big fruit. Ngalui da pai hai ko green big fruit. Kashim ya. Shima no wen. No. Sada sada ishi mi thang no. Ungao ke ta sa hui. Se, na ka ba. YouTuber. Tu, video li sa mo mi no se ta ka ba. Ningshi dai re. Bye bye. Jo, Ginger, chiring, Ginger ina shabun la ningshi dai ro ko. Bye bye. Zat kachang kha dai ro ko, tha ka ba. Bye bye. Jom ba myo se, ningshi dai re.